Let's rebuild the house of the Lord. Isa rukhühnü, arang isa rukhühnü Atungpuh yam ju thsünü. Atungpuh yam ju thsümünima lok kheama bah do. Ha ju anikhüh thsüa zola. Atungpuh yam mutuwa ching ato thsüa zoba ala bukuk la imari choki do. Ju Atungpuh yam thsüde thsüa zoki ju hanü müsu. Kheaküshe kheaknü atobe thsüloba, atsübe thsüloba, amüküpbenü thsüba do. Sangnü thsükheah, kheakü lungnü thsüba, lung yam thsüba de thsüba le. Mulongbung kiwa Thrünpuh borübo tüsho construction committee bo do. Hanangde isa ha kümümi tsürübo alala arüba le. Tankih ajipla foundation. Isa alala yo contribution yüzahba ha ching yapla. Nüsanü rhimodar do. Tütüshe kheaküshe atobe mürhimoyi. Ahihkhüh rhimodo, tütüshe atobe mürhimoyi. Haggai hümpü 1 atern 5 chingnü 10. Ha ching. Kimki 5 ching isanü kheahba. Now, therefore, thus says the Lord of hosts, consider your way. Kheakü jumonü, Atungpuhnü ha thacho, udo Atungpuhnü ha thacho, nü limrobo lümakheah. Ju isa limro ju küde lümakheahbanü, ju kheakü lümde binshihnea la. Nü limrobo lümakheah. Nü ju küching binla, i küching jipla, i küching thsacho, i limro khülangki, nü limro khülangki lümakheah aye de Atungpuhnü thacho. 6 ching, you have sown much and bring in little. Nünü khide müjihhi dakde hudo yangdo tütüshe anikhüh lang yimludo. You eat, but do not have enough. Nünü tsücho, tütüshe nü nüpok mütsü. You drink, but you are not filled with drink. Nünü yungcho, tütüshe ju ye thiri müri. You clothe yourself, but no one is warm. Nünü, nü kimi, nü zütbo tsücho, kimibo piucho, tütüshe nü she langshe lamlamde müla. And he who earns wages earns wages to put into a bag with holes. Sherbonü, junangde shotsü mülochonü, mülo mütsüchonü, arü mülo mütsükhi ju kükyu abit khiching yukbü mülo mütsücho. De hanangde thacho. 7 ching. Thus says the Lord of hosts. Atungpuh, udo Atungpuhnü ha thacho. Consider your ways. Nü limro lümakheahang. 8 ching. Go up to the mountains and bring wood and build the temple. Aungbo ching wutuang, tüsho sangbo hanbarang, sanglungbo lutarübah le, arüngyam thsüang. And I may take pleasure in it and be glorified, says the Lord. Tüsho i ju ching, i riang kheamba, tüsho i müretahbah, Atungpuhnü ha thacho. 9 ching. You looked for much, but indeed it came to little. Nünü khide todak de kheahcho, tütüshe nünü aninikhüh lang ngücho. And when you brought it home, I blew it away. Nünü kimki ju alala jim mukhung de niyam ching arübanü, inü mütachoshihcho, mütukabah jihcho. Why? Tümütsükhi, says the Lord of hosts. Udo Atungpuhnü ha thacho. Because of my house that is in ruin, while every one of you runs to his own house. Mihtsürü alala bu iyam thsungkheak, bu iyam jakam thsungkheak lang alalanü alide thsübah, iyam thsümünima zoba le, alakhi hodenü, ju dünjicho. Jihudarübo junangde arü, miyu mangikhinü. Arü, aramrü kamkham abah do, junangde ram zoching. Babylon, Nebuchadnezzarnü bebah le arünü, Babylon kiulongthsünü arübah le. Jihudarübo ramkhama, Babylon ching ramkham de zola do. Babylon arü thiriri lo ching handenü zola. Ju kim ching, Babylonrü thünio ching junangde, nüsa Zionrü khün thsake, nüsa Jihudarü khün thsake tüsho ki, arü khide tüsük nimde trip to jo, do. Khün ching, by the rivers of Babylon, ju khün thsü khide zange ya, ju ching khide mulong mütsübe. Arü Jihudarü lomi lümlua kheahbah le trip de alakhi do. Jude lado. Jude arübo. Insanü küde thsübah le, khiungke lo ching. Khiungkerü lo ching. Isa thiriribo lo ching. Isa tü thsümüchide binshibah küde thsa isanü. How shall we sing the Lord's song in this strange land? Do. Ju ching khün ching zala. How shall we sing the Lord's song in this strange land? Foreignrü, khiungkerü lo ching, amünyanrü, anyakrübo, sangthsü kingaünrübo lo ching, küde thsah isanü Atungpuh mungshi khün thsüpü, khide arü trip müsüa do. Junangde labah le kam 70, 70 years arü ram zo ching labah le, alo dalungnü Thrünpuhnü belodarü do do. Arü drip ki sobah le, belodarünü arü amüdang lo ching, asühpü lo ching, belodarü zo do. Tümüdünji kheah ching isanü khedarü dobah do. Arü thsü belodarünü arü lo ching zola, Thrünpuh yam akhuhde thsübea do. Ju chingnü rangkiamnü Thrünpuh kingaünde nihbe yam jakam she junangde thsü alubea. Tütüshe arübo ju junangde jang achihde shepü yam akhuh thsükhibah de thsübah le arü ju khide apian do. Jumonü Thrünpuh amulong müsüh. Thrünpuh yam ju de khülang thünaka ita khülang lang she khülang kheaknü yibah müla, alala adrire kamde lak thünaka yapshihbah. Arü khide asühde nihbe yam nihbe jakam thsü alude nihbe phanthulu thsungkheak lang mulongji de alakhi. Ju dünkheak Thrünpuhnü amulong müsüh. Jumonü ha kim ching wukihrü ju Haggai ha lakheah, Haggai do. Haggai ha ju awukihrü lakheah. Jumonü Haggai ki Thrünpuhnü thado, Thus says the Lord of hosts, consider your ways do. Atungpuh, wuto Atungpuhnü ha thachoh, nü limro lümakheah. Nü limro ju khide thsüde agia nangakheah age. Nü tümü ching jipla. Thrünpuh yam künangde zola, nü yam kuroka. Nü yam sisinü junangde o thachoh, nü yam building atsü atsü thsakamchoh. Thrünpuh yam ju tümü ching lanü ju lümakheah age. Thrünpuhnü thakhi, nüsanü dzüchoh tütüshe puk mütsü. Nüsanü yungchoh tüshe kethiri müri. Nüsa khim mih junangde apu apu khümchoh tüshe nüsa she lang she lam lam müla do. Nüsanü khide hihdak de yangchoh tütüshe nükde lang yimluchoh. Tümüde nüsa ju khükyu abitkhi ching lakhit küdükhüh jimdarüchonü jurü alala khükyu bitkhi ching yukchoh de Thrünpuhnü thakhi. Isanü ha ching mütsan de micho no. Tüshe Thrünpuhnü muzhokhinü nü limro lümakheah age. Nü ju lakshi lim thsachoh le nü limro khülang ki lümakheah age de Thrünpuhnü ha ching Haggai thiyanü athashihkhi isanü ngüchoh. Jumonü inü khihni isa bolung tangikhi, We are so fortunate to build the house of God do. Isa ha ching küdükhüh binla. Ha küyimki mihtsürübo khiungkilim larü she küdükhüh lanü, isa kheak present larübo, isa Fakimrü tsürübo, isa küdükhüh binlanü kuhi larü khülang ah de. Mihtsürü hi ki Thrünpuh tankihdarü do. Thrünpuh kindarü ki khide Thrünpuh arüngyam aso ching binge de mihtsürü hi ki shekha mao alabah do. Tütüshe isa ha ching küdükhüh binla. Isa khide kuhi larü de lümage. We are so fortunate person de. Kheakü ha kim ching isa rhangdung thsüde zojihbah le Thrünpuh arüngyam kheakü isanü thsüde alakheah, isa khide kuhi atsü de. Kuhi larü de lümang. Ha ju arüngyam, Thrünpuh arüngyam, I amümüsührü, isa alala neak mihtsürü do. I amümüsührü khülang, I neak münyan mihtsürü khülangnü thsü alala she Thrünpuh yam thsükhi ching inü she sho khülang lang she ayuk khukpü thsünü thsüde. I khah inking khülangnü lang she, nimung khülang lang she, I mihkhah bah khukpü thsünü thsüde. Inü nimung khülang mahne lang she, kam khülang lang she junangde Thrünpuh yam thsüpü thsünü thsüde. I kilim mülüjihkhi, rhangdung atsü zojihkhi, I khide kuhi larü de lümshih ngela isanü do. Jumonü carry your bag without holes do. Khükyu abitkhi de han. Khükyu amübitkhi han age. Ju isa khükyu amübitkhi hanbuh ju tümü küde atsübah. Isa lakhit, isa thirishihcham, isa yo amürang kingaün do, isa khah ching küdükhüh arüchoh, shi lung chingnü arüchoh shi, phanthulu chingnü arüchoh shi, shotsü molokhi chingnü arüchoh, ju ju isa amükhungyam, arüngyam ching ayuk age. Junü nüsa khükyu bitkhi ju mührütdo age ro. Nüsa khükyu bita lasho. Isa khükyu bita lasho do. Ju ju Thrünpuh arüngyam ching jihkhi sho lakhit. Tüsho isa mihkhah jingkhah junü do. Nü khükyu bitkhi ju mührütdo age. Ju de yungsho Thrünpuhnü nale nü khükyu bitkhi ching yukde mungshihbah de bu. Nü shotsü molokhi. Nü hatükhüh molo müsüde. Nü rojak de molo müsüde mungkhi. Nü khükyu bitkhi ching yukshihbah do. Thrünpuhnü khide arang mükem de thachoh. Jumonü khükyu, isa khükyu, isa ha chi, isa ha hankhi, isa bangkheak ki khükyu ju lo, akhün mübitde, ahanpü, mashipü thsünü thsüde, Thrünpuh kheak ching kiang, Thrünpuh kilim kingaünang, Thrünpuh kilim nü yo first priority lo, akhuhbe, nü khinusho ngüchoki, nü yimluchoki, nü tümükhüh junangde shibo, junangde hide adrechoki, nü shi adrechoki, nü akam shibo, phanthulu ching, nü yimluchoki, nü shotsü molokhi ching, nü khah ching tümübe arüchonü. Müngühmühi küdükhüh Thrünpuhnü nü kilim jihchonü. Ju akhuhde Thrünpuh kilim jihpü ju tümü ake, no? Kurukhüh isa khükyu bita zahpü do. Nimung khülang ching inü thiyukhean khülang hanangde khean a nyila. Kim khülang ching. Jibu khean a de ha ju. Jibu khean. Mihtsürü khülang ju, kheangdak bü kheah abi ju. Kheangdak bü do sho, junangde, akhükyu sü mokok khükyu do, mokok khükyu a tokü tsütsü, münyip ba kheang ju ki nya e khükyu mide an ba long ba de sü, lümba ala abi ju do. Eba kheang tsü junangde dak, de za cho api tsü. Khülang she ramdana junangde akükü ching ju yok to. Ha sübala, ramdana yok, ramdana yok. Junangde ayung, amuyung ju junangde rama yok dalungchoh. Ha süba ayung hoba ju shi limro ching sha shor lang shor, kheang ju to. Kheang ju, ju dalang shor da, ram ram lang rama yok dalungchoh api tsü. Yona ju lokü. Likimro chingnü junangde, api tsü jim dalung ala, kheang tsü to. Kheang tsü mo dalung ala. Mo dalung dosho, iza welcome ke ta khiungde mochoh kheang ju to. Yulung küp king küp yan khiungde kheang ju mochoh api ju. Rama yok dana. Rama ai, ki nya hat tükü kheang hat müsap. Hat tükü imingü ha khide kheang mingüchoh to. Ki da sü de. Rama yok dalung dosho, yulung khiungba abi ribit khiungde ramchoh api tsü to. Abi ribit khiungde kheang tsü ramchoh. Jumonü kheang tsü de ram dosho ju de. Akükü miba alaba, de lang lüm dosho kya she, khülang she müza dosho akükü ching tsü to. Khülang she müza ala. Akükü bit kyan ba za ala api ju to. Rama ju de akükü chingnü ashi kit sho, ju lang ramlo yokde za ala api tsü. Wünnü likimro chingnü ram dalungki ju, khülang ju lang ramde za ala api ju to. Khülang ju lang ramde za ala. Khülang ju lang ju rama yoksho, kya kya she ashi kitlo, amüngu jok darsho, ramlo alu dana zade ki ju, kheang ho ju ju lang ram, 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 ayung nyak khülang ju lang ram dalungnü to, abi ribit khiungde ram to. Tütüshe gim gi apinü ramba, akükü jek sa kya kyanü, akükü ching khülang she müza. Junangde isa ju kükü bit ki, kükü bitbah le alaki, yamlarü khülang, Thrünpuh yamlarü thsübah le, isa Thrünpuh dangirü thsübah le, kama shang hanangde Thrünpuh dangi darübah le, isa gim ching Thrünpuh arüngyam thsüde binba, ha tükü khüra khide rojakde, thürü shi cham jila, amürang kingan la, lakhitnü jila, tüsho nihbe mihkhahnü rungla, hanangde shimochoki, khüra murok to tümü mümükheahde to. Tümü mümükheahde. Kinu shua. Junangde 60, 70 zü dala bukukla. Tharü nya jima chi wa kinu shua züde binba. Lak laknü kinu abande. Shongide binba le. Tümü mümükheahde mokrok to bin dala bu she shikra. La dala bukukla. Jurübo ju to. Arünü lümla arü kyukyu mide zochoh de lümla tütüshe. Juju akün bit kiching yokchoh. Lakhitbonü kiba pinda zoba to. Thrünpuhnü thachoh to. Nünü gim gi jelung kam darnü azoba nü inü müt yok kama ajiba. Lün kama zo ashiba nü lakhitbo to. Hibo tsü. Yimlu darchoki. Pürünü ün sho atsütbo tsü bura ün kit kamachoh to. Junangde nü lakhitbo. Nünü Thrünpuh arüngyam mümükheahde, Thrünpuh kingan bu mümükheahde nü junangde. Nü rojakde. Nü ke tharü nye. Nü tsürüba aji ma siba. Rojakde shimo bukukla de. Khide mürangde shimo bukukla. Tütüshe nünü jelung darnü, nü jakam ching yokchoki to, han mükung a nü jakam ching zochoki, inü müt yok kamabah jih, ün yok kamabah jihbah to. Thrünpuh ju adong rabah. Thrünpuh lang adong ra. Isa phanthulu ching she Thrünpuh adong ra. Isa shi ching she. Jakam thiyam ching lepde ki isa ü bung. Isa shimoki. Isa yo resources. Isa yo arü bung laki alala shot sümuloki. Arü bung laki isa yo source. Aying alala, müngühmühi aying alala ju Thrünpuh kilimnü arükhiah. Thrünpuh ju lang adong ra. Jumonü isanü Thrünpuh mi a wale, isa ya ha kinu müjihde, ya nü ke dün shaka lubah to. Ha kama müjih, shikam lang ajih müsubah. De lümda binchokinü, nü lakhitbo inü yok a wa jihbah. Nü lakhit nünü han mükung azoki, moliam ching hanba lang zasho, nü küde gokshah tsübah to. Lakhit a he ke jima zobah le, kutsüp nünü mükhiungde bah shisho, isa küde ke gokshah tsübah to. Lepde ki, isa rhangdung ching müngühmühi, ü jabu ja she Thrünpuh kilimnü arüchoh. Isa tsü sonyu so küde ke ü jabu ja de cho, ju she Thrünpuh kilimnü arüchoh. Jumonü isanü, mihtsürü ü jabu jabu tsang, shi ü jabu jabu tsang, phanthulu ching junangde aso asode yimlupü thsü lashe, Thrünpuhnü to, Thrünpuhnü tümü thachoh, athrün thürü. Therefore the heavens above you withhold the dew to. Jumonü nü kumung lakhi yinmibonü to, ayin ke akishihpü ramlabah, ayin ke makishihde tholabah jihchoh. Ju Thrünpuhnü junangde thachoh. And the earth withhold its fruit. Alo miküpnü to aso masodebahchoh. Nihbe nihbe ilang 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 to, ilang junangde lümde alachokinü Thrünpuh rhimo mürhimo kukdebahsho. Tüsho isa rhangdung akheam thsübahsho to. Thrünpuh rhimo mürhimo ide isa rhimo lang mulong jide labah le rhangdung akheam thsübahsho, isa Atungpuh shoruchoki isa tümü thabah to. Jumonü isanü, isa, inü mungji mahne ching thakhi nangde isa ju khide kuhi larü khülang ah. Jumonü isa kuhi larü mihtsürübo nangde lümde Thrünpuh arüngyam ching isa, Thrünpuh arüngyam thsüpü ching isa contribution, isa mulong ji anüde, isa tamkhüntamnünü, isa lakhitnü, isa mihkhahnü rungande